ၵဵတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈတေတိတ်းတင်ႈၾွၼ်ႉဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႂ်းၶိူင်ႈႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးၶဝ်ႈမႃးယဝ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ယဝ်ႉတူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေလႅၵ်ႈလၢႆႈၾွၼ်ႉမၼ်းယူႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းတီႈၼႂ်း ယူႇထုပ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈၸွင်ႇမၼ်းပႃးဢၢၼ်ႇလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လိၵ်ႈတႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ SKL ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈဢၢၼ်ႇလိၵ်ႈတႆးလႆႈယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶႃႈႁဝ်းဢဝ်ၾွၼ်ႉ ၼမ်ႉတဵင်းတႅမ်ႈဝႆႉ မျၢၼ်ႇမႃႇ မီး ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တႅမ်ႈ พม่า ၼႆႉၵေႃႈလႆႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပေႃးယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ၽႃႇသႃႇထႆးဝႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ พม่า ၼႆႉ မီးယူႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တႄႉ တႅမ်ႈႁႃ မျၢၼ်ႇမႃႇ ႁဝ်းဝႃႈ မီးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၽႃႇသႃႇထႆး ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈၶဝ်ၸႂ်ႉမေႇၼူး ၶိူင်ႈမၼ်းပဵၼ်ၽႃႇသႃႇထႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းတီႈ set ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵေႃႈတေမီး ထႆး ဢင်းၵိတ်း တႆး မၢၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈသႂ်ႇလၢဝ်း လၢဝ်း ၶႂ်ႈသႂ်ႇ ပဢူဝ်း ဢီႈသင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶႂ်ႈသႂ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈသႂ်ႇလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတႅမ်ႈၸၢမ်းတူၺ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵႂႃႇတႅမ်ႈၸၢမ်းတူၺ်းၼႆႉၶႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မႃးတဵၵ်းတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ၊ မၼ်းမီးသဵင်ပႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈသဵင်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၸၢမ်းတူၺ်းၵွၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼုၺၢတ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းသဵင်ၸၢမ်းတူၺ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ สวัสดีครับ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ สวัสดีครับ ၼႆႉ မၼ်းၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ สวัสดีครับ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပေႃးပဵၼ်ၶီးပွတ်ႉထႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉတေပဵၼ်ၶီးပွတ်ႉဢင်းၵိတ်ႉ ၵေႃႈတေႁပ်ႉသဵင်ဢင်းၵိတ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တီႈၼႆႈ Hello everybody ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ Hello everybody ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉၶီးပွတ်ႉတႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၸွင်ႇပႃးသဵင်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တေၸၢမ်းတူၺ်း ၵႂၢမ်းတႆးယႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵူၺ်းၵႃႈတီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းပေႃးပီႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပေႃးပဵၼ်ၶိူင်ႈမၢင်တူဝ် ဢၢပ်ႈတေပီႇယူႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းႁူႉၸၵ်းၵႂၢမ်းတႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ဢမ်ႇမီးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵူးၵိူဝ်ႇ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းသဵင်ၵႂၢမ်းတႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ် ၸႂ်ႉဢမ်ႇလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁိုင်မႃး ၸွင်ႇတေမီး ဢၢပ်ႈတေမီးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းတႆး ဢမ်ႇဢွၵ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢွၵ်ႇမုၼ်းထႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ၊ သဵင်တႆးႁဝ်းၶႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ရပူပ်ႉသဵင် ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇပႆႇလႆႈၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႂ်း ၵူးၵိူဝ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၶွင်မၢၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၼ်ႈၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မၢၼ်ႈၶဝ်သူင်ႇၾၢႆႇၵႂႃႇသေ ၵႂႃႇယွၼ်းတီႈ ၵူးၵိူဝ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ် မၢႆႇၶရူဝ်ႇသွပ်ႉ ဢီႈသင်တၢင်ႇတၢင်ႇ သႂ်ႇၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းရပူပ်ႉဢွၼ်ႊလၢႆႊၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵေႃႈ တေပဵၼ်ဢၼ်ငၢႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တေပဵၼ်ဢၼ် လႆႈၵမ်းသိုဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်မိူင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ၊ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ တီႈၼႆႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေၸႂ်ႉသဵင်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တဵၵ်းတီႈ မင်္ဂလာပါ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵေႃႈတေလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ တေၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ မင်္ဂလာပါ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၶႂ်ႈတႅမ်ႈတၢင်ႇမဵဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ သၢႆးသၢႆမၢဝ်း ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သၢႆးသၢႆမၢဝ်းၵေႃႈ တေၶိုၼ်ႈမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ၊ သၢႆးထီးသၢႆး ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းႁူႉ ၽႃႇသႃႇမၢၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ လိၵ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇပႆႇႁူႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဵၼ်းဢဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မႃးတႅမ်ႈၸၢမ်းတူၺ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸၢႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ၊ လႆႈတႅမ်ႈလိၵ်ႈတႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸၢႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵေႃႈဢွၵ်ႇမႃးတင်းၼမ်တင်းလၢႆၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵေႃႈတႅမ်ႈလႆႈယူႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉ ၼၢင်းၶမ်းလႅင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼၢင်း ၶမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႃႈတႅမ်ႈၼၢင်းၶမ်း ၼၢင်းၶမ်းလႅင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႃႈတေတႅမ်ႈလႅင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႃႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢႄတၢင်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢႄတၢင်ႇမၼ်းဢမ်ႇမီးၼႆႉ ဢမ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးပၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ တဵၵ်းဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်သရႃႇဢႄၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢႄတၢင်ႇမီးလႂ်လႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈတေလၢတ်ႈၼႄၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈၼႆႈၶႃႈ တီႈၼႆႈ တဵၵ်းဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် ဢႄသႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်းဢၼ်ၼႆႉ ၶိုၼ်ႈထႅင်ႈၵမ်းၼႆႉၶႃႈ၊ ၵေႃႈတဵၵ်းဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢႄသႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢႄတၢင်ႇမီးတီႈလႂ်ၼႆႉ ႁၢမ်ႈၺႃးၼႆႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈတေ ဝူၼ်ႉၵွင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈႁိုဝ်လႄႈ ႁၢႆၵႂႃႇလႂ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၶႂ်ႈလႆႈဢႄတၢင်ႇၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တဵၵ်းတီႈသရႃႇဢႄၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းၸေႈဝႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းတေၶိုၼ်ႈမႃးပဵၼ် မီးသွင်တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈတဵၵ်းတီႈဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းၵေႃႈတေၶိုၼ်ႈၵႂႃႇပဵၼ် ဢႄတၢင်ႇလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႇ။ လၢႆးၸႂ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မႃးတဵၵ်းၸေႈဝႆႉတီႈသရႃႇဢႄၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တဵၵ်းၸေႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈလိူၵ်ႈၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းၵေႃႈတေပဵၼ် ဢႄၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈလႅင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶီးပွတ်ႉ ၸီႇ ၶီးပွတ်ႉၼႆႉ မၼ်းတေ ၸီႇပွတ်ႉၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ လၢႆးၸႂ်ႉၼႆႉၶႃႈ သရႃႇဢႄ မၼ်းတေဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈၸႂ်ႉၸိူင်ႉၼၼ်သေ ၸႂ်ႉဢဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၾၢၵ်ႇထိုင် လၢႆးၸႂ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ လၢႆးလူတ်းသႂ်ႇၾွၼ်ႉလိၵ်ႈတႆး လႄႈ လၢႆးၸႂ်ႉၶီးပွတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မီးၵႃႈၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မႃးၸၢမ်းႁဵတ်းၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဝူၼ်ႉဝႃႈတေပဵၼ် ၽွၼ်းလီၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉၶဝ် လႄႈ ၶဝ်တင်းတိုဝ်း ယႂ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼမ်ယူႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈမႃးတူၺ်းတေႃႇပေႃးယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယႃႇလိုမ်းတဵၵ်းတိတ်းတၢမ်းပၼ်သေဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယွၼ်းယႂ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼမ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။